Zielōne Świōntki. No i prawie, ale musimy jeszcze przefajrować jutrzejsze Zielōne Świōntki. Znaczy sie trzecie, nojważniejsze po naszej Wielkanocy i po godach sam u nos na Ślōnsku świynto. A tuż kej dzisiej je wilijo tych Zielōnych Świōntek, to tyż śniło bydzie sie, kejsik tak na isto było, bez ajerōwki. Niy metlać ino ze ajerkōniakym, bo to niy ma nic do kupy za jajcami ta ajerōwka. Jeszcze za starej Polski moja starka Klara rychtowali już przodzi fest skorzij ta ajerōwka, ta kocinolywka ze ajeru, ze, jak to dzisiej mōndroki godajōm, z łunego tataraku. Terozki mało fto miarkuje, iże to je na isto szykowno gorzołecka. Wtoro je tak dziepiero richtig dobro, kej je ôdstōno bez cołki rok. Stare ludzie boczōm, ale dlŏ tych, kerym sie jeszcze chce nasze zwyki flegować, wytuplikuja, jak sie za to chycić, chocia to możno już dzisiej deczko za niskoro, ale przido sie na bezrok tyn recypt. Jōńć sie trza za rychtowanie tyj ajerōwki na ôstatek moja, abo bez piyrsze 10 dni czerwia, ale tak do terozka. No i przodzi trza nakopać, tak ze ćwierć kilo, pōł funta, jak fto mo sroższõ familijõ i szyrszi hyrtōń, to i cołki funt ajerowych, kalmusowych korzyni, ôbrać je, ôstrugać gryfnie, pokroć na maluśke kōnski. Ku tymu trza jeszcze nakroć pora blank świyżych listeczkōw, wciepnōńć to wszysko rajn do dymiōna, do takij korbflaszy, lebo srogi krauzy do kupy ze nelkami, ôdszitōm abo ôstruganōm apluzinowōm skōrkōm, ziorkōma kardamōnu i cymtym. I wlŏć to wszysko, na to wszysko jakeś 4 litry szprytu. Ja, mocka tego szpyrōniu, ale na isto sie werci, festelnie sie werci. Terozki ôdstawiōmy to we ćmawyj, zimnyj kōmorze abo we piwnicy bez dwa, trzi tydnie i ino drugda trza tōm krauzōm potyrpać, poszelōntać, coby sie to niy ustało. Po tych porōch tydniach warzymy taki zyrop ze cukru i wody, tela wody, wiela szpyrōniu i na kożdy liter wody funt cukru. Terozki musimy jeszcze wszysko gryfnie ôdsedźitkować, fest pomiyszać, poszelōntrać do kupy i już zaś ôdstawić na jakeś trzi, sztyry miesiōnce we ćmoku. Niyskorzij trza to wszysko ôpaternie z wierzchu ślywać, na spodku zebierōm sie te wszyske ślōmtry, ale blank po maluśku i niy wszysko ôroz. Kej już mōmy to fertich, ślywōmy do flaszeczek i już zaś kajsik we ćmoku na pora miesiyncy ôdstawi. Na sōm fajrant jeszcze rŏz musimy to przelŏć bez garza abo bez tetrowŏ pielucha i dziepiero terozki idzie sie tego szluknōńć. I tak latośnŏ ajerōwka, ta tarczucha, bydymy mōgli słepać dziepiero na bezrok. Te, co niy poradzōm doczkać, niych to wszysko trzimajōm pod kotkōm, a klucz niych dadzōm jakijś zapōmliwyj starce, lebo babie, wtoro niy mŏ rada gorzoły, to możno i dotrzimiōm do ôstatka. Jeszcze niywtore nasze starecki parszczyli ze korzyni ajeru kōnfitury na miodzie abo na cukrze. I byli to medykamynty na wszysko, a nojbardzij na zagrycha do richticznyj gorzoły, do bimbru. No ale to jeszcze już niy ô tym, bo mi ciyngym przeciepujōm, iże sztyjc ôsprawiōm ô gorzole. A co? Mōm wōm co ô mlyku ôsprawiać? Przeca kożdy richticzny chop miarkuje, co mlyko, a tak na zicher kiszka, to je ci dziepiero dobre na drugi dziyń, prŏwda? I to tyż niy dlŏ kożdego, bo sōm i take, kere po mlyku dostŏwajōm mitesry na fresie, abo i festelnyj laksyry. I na poczōntek dzisiejsze beranie ô spōminaniu Zielōnych Świōntek. I tu żech sie chyciōł na tym, że moja starka zawdy fajrowali bez dwa te świōntki. Jakosik nōm sie po tyj drugij wojnie niywtore świynta kajsik zapodzioli, zachachmyńcili, kajsik sie potraciyli. Tak ci było i ze Trzima Krōlami. No, terozki, że już mōmy je nazŏd, tak tyż było ze tym drugim dniym Zielōnych Świōntek. Sznupołech, szukołech, znodech, iże dziepiero we 1957 roku wyciepli nōm te ze naszego kalyndŏrza te drugie świynto. Było to za Gōmułki, kej prymierym bōł glacaty Józef Cyrankiewicz, a szefym rzōndu, znaczy sie przewodniczōncym Rady Państwa, ôstoł we lutym Aleksander Zawadzki. No ale to je polityka i jŏ niy ô tym chcioł sam godać, chocia tyż we tym 57. roku, kajsik na ôstatek lutego, zbajstlowali piyrszy rŏz u nos we Polsce taki cajtōng, kery sie Polityka mianuje i kery jŏ rŏd na ôdwieczerz, kej moja babeczka kukŏ na te wszyjske brazylijske dupelindy, przi fōncli se poczytōm. A iże dzisiej mōmy przi tych szykownych, gryfnych, czerwcowych świyntach, to trza jeszcze spōmnieć niywtore powiarki, kere, nikej to mōndroki godajōm, sōm mōndrościōm narodōw. Jeszcze ôd małulki starki Klary bocza niywtore. Eźli w świōntki deszcz popado, srogo bieda zapowiado. Ale była tyż i blank inkszŏ powiarka ku tymu. Kej dyszcz we Zielōne Świōntki, do pōmpuczek sroge sprzōntki. Znaczy sie to mocka dobrego siana. Zaś inksze godali, co mokre świōntki, tuste gody. I bydź sam, chopie, mōndry, mōnter, miarkuj, chopie, co na isto je prŏwda. A możno wszyjske sōm rychticzne, wszyjske jakoś ci tam trefiōm. Zielōne Świōntki, abo jak to kościelne godajōm, Zesłanie Ducha Świōntego, kej wszandy skuplowane sōm i blank stare lechickie zwyki ze naszōm starōm chrześcijańskōm wiarōm. Bezmać je to nojstarszejsze świynto, bo spōmino piyrszŏ gmina chrześcijańskŏ, kej zbajslowali, poskłŏdali je se kajsik we Jerozolimie. U nos ale zwekslowali take starosłowiańske, pogańske Nowe Latko, co trefiało w tyn czas, kej cołkŏ prziroda na wiesna ôskwito i kraśnieje, a pastyrze i bambry radujōm sie skuli tego, radujōm sie, coby przywitać lato i jakosik ta cołkŏ prziroda przekabacić na swoje kopyto. Dziołchy ôdziywali sie we wiōnki, a gadzinie tyż sie plytło korōny, galandy z ajchlowych, byrkowych, klōnowych, ahornowych liściōw i wrażowało sie na gnyki i horny. Niywtōrzy i kacycōm, i gańsiōm na karki wtykali tyż wiōnuszki ze farbiczkōw. Trza sam jeszcze dopedzieć, iże wszyjske chałupy, kościoły, stodoły, chlywy byli szykowne, umojōne astami berki, jesiōnu, świyrczyny, jedli, kiele byli te patyki powstyrkane, wbodniynte we ôłtorzach, na ôłtorzach, gōnkach, siyniach i we antryjach. Mało fto dzisiŏj jeszcze fto boczy taki fal, iże na cołkym naszym gryfnym Ślōnsku, niy ino tym potajlowanym bez Prusokōw, Niymcōw i Polokōw, co ô Morawianach niy spōmna, ôrganizyrowali roztōmajte gōny i wetlaufy, jak to by po polskimu pedzieć, wyścigi kōńske, take rajtowanie na kōniach. Tyn już zaś karlus, młodziok, musioł to być fyrniok samotny, kery piyrszy przirajtowoł pod fara, zawdy tam u farŏrza sztalowali meta, abo pod tako srogo faleta, sztanga, kero styrcała kajsik na gōrze, bōł mianowany krōlym. A już zaś zawalac, tyn, kery przikarycōł sie blank ôstatni, mianowali go Rochwistym. Tyn Rochwist to ci bōł niyskorzij takim błoznym, wigejcym, szpasownikiym, kery i krōlowi, i wszyjskim inkszym bez cołko droga ku wsi, bez cołki dziyń na ôstuda bajslowoł, na błozny robioł i zaboleć ci. Targali ci go, smycyli na takij karycie na dwōch kōłkach, ringach, ôbsztyglowanyj genau mojkōma, ôd szynku do szynku, ôd wiechy do wiechy, ôd kaczmy do kaczmy, aże wszandy dowali im cosik pojeść, wysłepać, jeszcze możno cosik na lepsze, coby im na ôdwieczerz ôstało. Kajsik tyż żech wyczytoł, iże to mōg być jakisik dynkmal, tako pamiōntka srogigo rajtowania, kere, kej kojfnōł krōl Leszek Szczwŏrty, a ô to, fto mo być po nim ôstać krōlym, wetli sie Leszek Piōnty ze Leszkym Szōstym. Tyn Leszek Piōnty nasuł bezmać na cesta, a ta droga, kaj rajtowali, roztōmajte ćwiynki, szpyndlichy abo co, i za to ci go blank niyskorzij ôstargali kōniami. Wygroł tyn Leszek Szōsty i jego ôgłosili krōlym. Kej, kaj to było genau, niy wiym, ale możno fto ino nudle take wyszoł, ale sie tego gryfnie suchoł i na isto szykownie ôsprawioł. Coby sam niy godać, Zielōne Świōntki to było zawdy tyż świynto pastuszkōw, bacōw, juchasōw, kerzi w tyn czas nojgryfnij sie bawili, biesiadowali, tyrali po polach ze rozgoranymi faklami, a niyskorzij siodali kole fajerek i dugo jeszcze śpiywali, ôsprawiali. Bez te fojery, blandery skokali nojprzōdzi modoki, a niyskorzij żynili bez tyn ôgiyń gadzina, coby sie ôna dobrze na bezrok chowała. Miyszało sie te zwyki i ze świyntym Jōnym, i kaj niykaj ze świyntym Pejtrym i Paulkym. Jeszcze ta chyba do piyrwszyj wojny we niyktōrych dziedzinach czelŏdka młodych karlusōw żynyła przecia srogigo woła, ale niy byka, ino woła, na kerym prziknōtlowany bōł grochowinowy abo słōmiany chochoł we chopskim ôbleczyniu, we harbołach i mycce. Tyrali tak z nim ôd chałpy do chałpy, aże w kupie zawandrowali do Żyda, do szynku, kaj, jak to mieli we zwyku nasze downe Ślōnzoki, napoczynali srogi rōmrajn ze tańcowaniym, jodłym, śpiywaniym, no i słypaniym, możno tyj ajerōwki. No i coby sam niy godać, zawdy kajsik przi takij przileżytości smawiali sie karlusy, fyrnioki ze dziołchōma, jak to na wiesna. Poradzicie sie wystawić, że w tym coż niy trza było tych dioseckich, modernych, ale iptowatych amerykōńskich walyntynkōw. Bo karlus, kerymu sie jakosi gryfno dziołcha zdała, stawioł jij pod ôknym srogo faleta ze wiechōm gryfnych kwiotkōw na wiyrchu. Kole tyj kaczmy, kole takigo szynku bajstlowali tyż srogo sztanga, taki srogi balek, a na nim wieszali wszyjske pichniynte dziołchōm lecy jake pinkle, dobraczyny, szlajfki, sznuptychle, coby je ône tyż niyskorzij wykupiyli. A już zaś blank na samym wiyrchu styrcała gryfno flaszecka gorzoły, po wtoro wszyjske wyzgyrne karlusy prōbowali wlazować. Te balki to jeszcze na isto sōm bocza, kej sie przikludzali ku nōm na rōmle i karasole, a to wszyjsko tyż zawdy sie rasinku na wiesna napoczynało. Wyrobiali tyż, furgali na mietłach roztōmajte szczigi, heksy, kere zawdy tyż na wiesna poradzili ludziōm na ôstuda zgubić. Wiela szłoby sam jeszcze godać, ale styknie, co rzykna, że wszyjsko to bajslowali skuli tego, coby sie pampuniōm darzyło, coby gadzina dobrze sie chowała i na polach byłoby co siec. I to by możno stykło na dzisiej, a beroł, gowyndziōł bele co, jak we kożdo sobota, Ojgyn z Pnioku.